मार सारे भारतेर 14.5 कोटी गोर भाईन जय सेवालाल, जय सेवालाल। पलकेर वात मलकेम पुचाळो सुभाष चव्हाण। आज हम काय केरेचा भा कतो, जो आपण समाजेम आचे आचे वीर वराळ लोक वेन चले गेच, जो हमूलाल महाराज विये, मिठू भुकिया विये, हमू भुकिया विये, जो आज सेवालाल महाराजेर नाम इतिहास सारी कळारीच। हनु जो कई हेक लोक, वीर वराळू लोक नाम कमान चले गेच, नाम अमर रेगोच। असो एक महान महान महाराजेरो भक्त कतो, एक हमूलाल महाराजेरो एक महान भक्त छ। ओरो नाम छ भाई भाऊ किशन भाऊ राठोड केन। किशन भाऊ राठोडेर म एक सिंपल कहानी कुचू, कतो काय बार ऊ कत जन्म लीदो, कुणसो तांडो काई कळाऊचू। हनु किशन भाऊ राठोड हमूलाल महाराजेरो महान भक्त का हुयो, कु हुयो, कुन सिंपल एक 8 मिनटेर वीडियो माई कळा दूचू सेन। धन्यवाद, धन्यवाद। फिर भी काय बार काई भूल चूक हुई तो माफी करणो, का कतो म ते मी अतरा साणो छेनी। म काई वंदु ती मेसेज दूचू, उज म कळाऊचू। जय सेवालाल, जय सेवालाल। जो ई किशन भाऊ राठोड हमूलाल महाराजेरो भक्त, हमूलाल महाराज कसो काय बार हद्दार ने शतन में जन्म लच। हमूलाल महाराज जो यकलूर तांडो, बसव कल्याण तालुका, बीदर जिल्ला माई जन्म लच। हमूलाल महाराज सुग्गी करतो करतो अक्कलकोटेन जावच। अक्कलकोटे काय बार एक महान महान एक जो सावकार रच, ओर जो संतान रेनी, जना काय बार ई हमूलाल महाराज ओन एक काय को कच की तार संतान वच करकेन। जना हमूलाल महाराजेन काय बार तोन काई चावच ऊ दूचू कतना वत जो बळद चराये वास्ते काय बार हमूलाल महाराजेन काय बार ऊ पाच पलडा देनाकच अक्कलकोटेम सावकार। असो एक कहानी कळावच। हनुज काय बार चरातो, चरातो, चरातो हथणी पुचो। हथणी मा काय बार जो हमूलाल महाराजेर जो, वत सुग्गी करतो करतो वत हमूलाल महाराज वत वसगो, वत काय बार जो आपण लारेर जमानेम काय बार जो काई काई को जो कायले आते ते, वो कायलेम काय बार हमूलाल महाराज वतज काय बार ई वेगो करकेन कहानी कळावच। पण हमूलाल महाराज एक जीवतो देव करन कच। जना ई हमूलाल महाराज काय बार धावजी बापूर सपनेम जान कच की म छु, मन काय बार काई ते ई कर कतना ई धावजी बापू काय बार, धावजी बापू काय बार ओरो घणो मोटो भक्त र, का कतो ऊ भी भुक्या रच, ई भी भुक्या रच। ओरो सपनेम आन कतना ऊ काय बार देवळ भांदच, नानक्यास गुडी भांदच, कत कतो अक्कलकोटेम, अक्कलकोटेम गुडी भांद पूजा करतो रच। हनु काय बार हथणीम भी गुडी भांद करच, हथणीम भी गुडी भांदच ई धावजी बापू। ई धावजी बापू गुडी भांदन तांडेम काय बार धर्म पूजा करतो रच। ओन काय बार जो एस.आर. नायक करकेन, एस.आर. नायक करकेन 1980 ती काय बार ओन देखतो रच। ओ नानकीस जो गुडी काय बार ओ सरकार ती काय बार जो धनसहाय लेन काय बार देवळ भंदाऊं करकेन एस.आर. नायकेर सपनो रच। ओज टेमेन काय बार जो ई किशन भाऊ राठोड, ई किशन भाऊ राठोडेर काई समाचार कतो, ई किशन भाऊ राठोड धावजी बापूरो काय बार सेकंड बेटा रच। ई धावजी बापूर काय बार जो टोटल आठ बेटा रच, पाच काय बार बेटा, तीन बेटी। जो पाची बेटा नाम रुचुम, जो सेकंड बेटा ई किशन भाऊ राठोड, पहला बेटा काय बार नामदेव राठोड, हनुज मोहन राठोड, पंडित भाऊ राठोड, संदीप भाऊ राठोड। ई पाच बेटा रच। वंदूर काय बार जो भेने तीन रच, एक जो भेन काय बार अंजनाबाई, अंजनाबाई काय बार, सेकंड काय बार विमलाबाई, आज एक कमलाबाई करके। ये तीनी बाई काय बार एक लक्ष्मी, पार्वती, सरस्वती नी रच। ये जो पाची भाई पंच पांडवे नी रच, जो धर्मराया, भीम, अर्जुन, नकुल, सहदेव नी पाच भाई रच। उंदुर एक मतेती काय बार काम करतो रच, भगवान देतो रच। धावजी बापूर काय बार हमूलाल महाराज काय बार सपनेम आन कच की मन काय ते तू हेल्प कर तो काय बार, तोन म काई चावजो दूचू कच ना। ई किशन भाऊ राठोड काय बार जो एक बिजनेस करतो रच बंबई माई। जना किशन भाऊ राठोडेन काय बार धावजी बापू कच, म एक भगवानेरो भक्त छु, मन काय ते वो जे देवळे कीयो तो भगवान आचो करच ना। बापूर वात सामळन, ओर याडी नाम रत्ना याडी कन रच, याडी बापूर वात सामळन काय बार ई जो किशन भाऊ राठोड 2011, 2013 नो कतो 2011, 2012 काय बार एंट्री वच ई हमूलाल महाराजेर गुडी माई। जना ओन काई छिपी सोनो होतो, जो आज पाची दसी आंगली घीये वच, असो एक महान महाराजेर चमत्कार होतो होतो। आज हमूलाल महाराजेर काय बार दरबार ई काय बार जो भांदलो जको ईज किशन भाऊ राठोड कतो हथणी माई एक महान दरबार आज काशी बना मेलोच। पोहरागडे कायंबार ईज जो किशन भाऊ राठोड हमूलाल महाराजेरो दरबार कर मेलोच। हनुज कायंबार जो अक्कलकोटे माई भी वत हमूलाल महाराजेर गुडी बणा मेलोच। हनुज मुंबई कन लोदीवली कर नाम छ, लोदीवली वत कायंबार भी हमूलाल महाराजेर गुडी बणा मेलोच। कतो मुख्यवागी हमूलाल महाराजेरो एक महान महान भक्त कतो किशन भाऊ राठोड छ। ई किशन भाऊ राठोड कृष्ण जन्माष्टमी दाड़ कायंबार जन्म लच। कृष्ण जन्माष्टमी दाड़ जन्म लेन कायंबार वना कायंबार घणो पाणी पडतो र, आभाळ डुबतो रच, जना कायंबार विजे खवती रच। जना ई धावजी बापू घणो वचारी र, वो जान कायंबार एक ब्राह्मणेन पूचच अक्कलकोटे माई। जना अक्कलकोटे माई ब्राह्मण काई कच कतो येन। देखो, तार बेटा कायंबार जगत उद्धारे वाळो छ। जे टेमेन कायंबार आज जो तार किशन, जो किशन तो कृष्ण जन्माष्टमी दाड़ हुयो छ, कृष्ण ओर नाम पाड़, तारो बेटा सारी जगत उद्धार करच कर केन कायंबार धावजी बापून कायंबार ई ब्राह्मण के दच। जना ई कायंबार आताणीन ओर जो धर्मपत्नी रत्ना याडी छ, ओन आताणी कच की आपणो बेटा घणो आचो, आंग भविष्येरो बेटा वेवाळो छ, ओर बदले ओर नाम कृष्णा पाड़णो कर कियो छ ब्राह्मण। जना कृष्णा कर नाम पाड़च। ईज कायंबार धावजी बापू। धावजी बापू जना कायंबार आज कृष्ण जन्माष्टमी रोज असे कृष्णा कर नाम पाड़ोच। पण आज जो सत्य कुछ हो कायंबार वो कृष्ण अवतार होच, काई करो भगवानेन मालम छ। पण कायंबार आज जो करो जो कमाल हो, करो जो कायंबार गोर सेवा, वो भगवान ओन जो 10 साथी दिका 20 साथी देणू प्रार्थना मांगू छु। का कतो घणो आचो चमत्कार कररोच, कतवत कायंबार आपण समाजेर सेवा कररोच, गोर धर्म स्थापना कररोच, गोर धर्मेर वास्ते करोड़ों रुपया खर्च कररोच। हनुज ओर साथ कायंबार कई एक लोग साथ देरेच। आज कायंबार गोर धर्म राष्ट्रीय संस्थापक कोई र तो कायंबार वो किशन भाऊ राठोड छ। ओन माई प्रकाश व्यायक हेल्प कररोच, हनुज कई एक लोग हेल्प कररेच, का कतो गोर धर्म स्थापना वेणो कर। आज कायंबार किशन भाऊ राठोडेरो झंडा कतो झुलरोच, हनु झुलतो रेणो लागोच। हतणीम आज शिवकाशी बणायोच ई किशन भाऊ राठोड, ओन भगवान कायंबार सदा सुखी रकाडणो, हनु समाजेर सेवा करेर शक्ति देणो कर प्रार्थना मांगाछा। फिर भी कायंबार आज किशन भाऊ राठोड जो 16ने शतमानेम जन्म लीदो हमूलाल महाराज, घण खुशीर वात कतो कायंबार जो तमेन पहला अजय भाई कळवू छु, हमूलाल महाराजेर बापेर नाम छ कायंबार जो खुबा भाऊ केन, याडीर नाम कायंबार जो मेघा बाई करन छ, क ओर धर्मपत्नी केसला बाई क रेती। वो पांच भाई जो वेते हमूलाल महाराजेर, ओर माई लास्ट जो बेटा हुये जको हमूलाल महाराज। आज हमूलाल महाराजेर इतिहास कायंबार सारी जगतेम छ, बीजापुरेम गुडी छ, जो दावणगेरेम छ, आज बसवकल्याणेम छ, हनु कायंबार यादगिरेम छ, हनु चिंचोळीम छ, कतवत हमूलाल महाराजेर गुडी छ, हमूलाल महाराजेर सेवक वेगे छ। जो मिटू भुक्या, हमू भुक्या जो दोई भाई वेते, आज वो समाजेम कायंबार अमर छ, सूर्य चंद्र लगू अमर रच। आज कायंबार जो हमूलाल महाराजेरो महान भक्त जो किशन भाऊ राठोड हमेन कतवत मळ तो कायंबार घण खुशीती कायंबार हमेन जो काई चावच जको हमेन काई तो दान धर्म करतो जावच। वो बदले हम ओरो महान महान अभिमानी छा। सेन धन्यवाद, धन्यवाद। काई भूल चूक वे तो ओळी वाकडी तम क्षमा करणो। पण भी कायंबार ये आपण समाजेम तीन मनक्या घणो मोटे दानी छ, उंदुर म नाम लू छु। सेन धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। देखो, दकाडू छु भाईओ म, जो पहला किशन भाऊ राठोड, सेकंड कायंबार जो शिवारो महान भक्त, जो मुंबईमा कायंबार कोई भी स्वर्गवासी वेगे तो मलकेन पुचावाळो एक महान गोळ मिठो दाग सेवालाल जयंतीन कायंबार सदा कंटिन्यू करेवाळो कोई वी र तो शंकर पवार भिया छ। मुंबईम ऑल इंडिया बंजारा सेवा संघेरो राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर शंकर पवार भिया, वो भी आपण समाजेम घणो आचो नाम कमारोच। ई दानशूर कर्ण, मानता देवता पुरुष श्री लक्ष्मी तिम्मापारो भक्त श्री नरेंद्र राठोड यादगिरीम रच। ई बी कायंबार समाजेम घणो आचो काम करतो रच। जो काल काल सेवागडेन कायंबार जो मूर्ति, 18 मूर्ति दिनो, लाखों रुपया खर्च कीदो, असो एक महादानी कतो ई नरेंद्र राठोड छ। ये नरेंद्र राठोडेती कायंबार जो दान धर्म छ, केनी मानवेनी, असो एक महान सेकंड लखीशा बंजारा के सकाछा, एक ग्रेट बिजनेसमॅन छ। होटल छ ओरी, हनु कायंबार राईस मिल छ, हनु कायंबार जो नर्सिंग कॉलेज छ, असो एक महान ग्रेट बिजनेसमॅन कतो ई नरेंद्र राठोड छ। ई जो शंकर पवार, नरेंद्र राठोड, किशन भाऊ राठोड, ब्रह्मा, विष्णु, महेश्वर नी आपण गोर समाजेम तीन जन्म लीदेच। ये कायंबार सदा कायंबार समाजेर सेवा करते रच। उंदुन भगवान आयुष, आरोग्य, सुख संपत्तिन शांतिती रकाडणो प्रार्थना मांगू छु। उंदुन भगवान सदा सुखी रकाडणो, हनु कायंबार हमेन दान धर्म करेर शक्ति प्रार्थना मांगू छु। सेन धन्यवाद।